Eccome chì, son arrivâ. Ma beseugna che ve domande unna cösa. Ma no l'é un pö fito pe fâ l'erbo de Natâ? Stammi sitta! Aloa, vanni zu inta cantiña à piggiâ e ballette e i frixetti. Ma l'é fin novembre. Veuggio fâ l'erbo! E no veuggio o sòlito erbo rosso e öo. Porriëscimo fâlo diverso quest'anno, invece che i sòliti colori, quarcöse de particolare. Voemmo fâlo bleu e argentou? Ciantila! Ò dito che veuggio quarcöse de particolare. De particolare. Pöi gh'é da fâ o presepio e gh'é da anâ à piggiâ o muscio inti sezon. Ma no pòsso fâlo de cartapesta? Veuggio o muscio! Pöi ti væ zu da-o carbonin à fâte dâ a serreuia, in coxiña ti piggi a stagnòla e ti fæ o çê, ti ghe metti e luxiñe, no veuggio vedde manco unna lampadiña à led, se no te stròsso, che poesse sciuppâ o gatto. E pöi nint'atro? Oh, scì, unn'atra cösa, che ti devi arrampigâte pe-a tora e mette sciù e luminarie. Ma manco pe-o belin, che no son manco asseguâ, teh. Mariuccia, into presepio faghe anche o posso. Scì, pe negâteghe drento.